Okolai mapang agütsütetba atema kanga pelar. Tanü maneni asenoki tar nunger otsü ka okola dang asüngdangdi. Ibaji alima aser meimchir shiruru ayazüba aser süngdonglidong dang anü kanga mepela jashia, anüji ya atoka ta süba tar nunger otsü ka lir ya. Ibaji okolai tang ken shia aotsü. Ta anü kanga puba mapang ka. Meimchir tali apur ta nungkongba kia anüji ya ta jembia ko ya. Ta nung, anüji anü tali nung to, kodang putir tashi apur hang to ya. Ta nung, anü apu dangji, aya, anü ya talila puloktsür to, talila puloktsür to ta. Meimchir kodang mahar to ya ta, süngdonglidonga süngolio ajak arur to. Ta ayong tajemtsü tzü ajak akonger to ya ta, tanü shiruru jagi complain ar. Ajak ji nünghen nünghen anü atemaji. Taji joko ya anü jagi iba nünghenji marema atsü tioji. Ya kechi koda alitsü, koda atsü anü ya talila apur ya. Ta pa aküm bushia wa kaker maha. Kijang wagi kenani süngaker maha. Süngdongpong nungji aküm bushia wa kaker maha ta pa pa nünghenbaji. Tang jo ya meimchir, ni kanga makin ya. Ya kechi koda hai ni ta nünghen. Ni tahangwa kütün tanü ni yang meper, kanga nünghen ji. Ni tai na iba ibo, alima dangi matoktsü. Ta pa temulung nung kurumbaji, nünghen kümen jembiang to noji. Ta pa temulung nung kurumba ni tai na iba ibo, alima dangi matoktsü. Ni tahangwa ya magütsütsü. Ta tera jashir, ya toka ja. Anü ayir, ta jembia ko ja. Anep tanga toktsü, nokong tsütsü ayitsü ta pa to. Anü ayir. Taji matok. Ta ni joko ajang tamajungba kambadi. Amanga hang to. Tesangwa mali. Her joko anü to maliji to. Chiyongtsü bushi motet shiruru, meimchir. Lenmanga mangur. Kija milen maka. Tahangwa mali. Her purmetemer purmetemer nara. Merbang ta jo ulang nga shirji. Nihong to mangur hang to. Anung dang to maka hang to. Taji jo ya, anok ya itali majunga. Anü tetarunga kauba ki pai jashir ya ya. Takaji, anwa hanu na mungu teper, lenmang mangur, chiyongtsü bushia nung chiyongtsü mangur, ya tamajungba to, lumi heta ser to. Takaji, anok meeting ka lidi. Tar anü to mebi shiudi anok. Tar parnok joko oda mungdang ka lia ja. Parnok ji süngdonglidong, shiruru, isa m'ajak ji meeting lir. Anüji ta jaodi her pa dang ta atoka meshidi, mebi shiudi. Ta yimli bilema tokang ta pa dang to mebi shiudi. Ta hai ja, ta mano, aya, koda aso shiba otu ta nung. Ai, antibong tarangba ya. Takaji an kong nung, antibong ya, anüji aja yokdi. Ta jembia ja. Ta antibong ji shimtet. Tang antibong ya, ma ta nang nanga maha aha ya. Ayo ta joko, imten ni tuluki shimtet ka ji. Joko aotsü ji. Ta her pa ji, joko anüji, tanü pa na tokang no, ta mebi shiotsü pa mulung teta ja. Ta joko anüji aja aotsü her ji. Ta nung, Kikümdong ka atenaor majurur, ano ka atener majur ta ka na sempezü pungu ta kikümdong atenaor dangji anüji tok puba aten dangji anüji ajurur ja. Ta her joko anü dangji ajurur ashiba ji, anü la, meimchir to, na ya tukur lenmang mangur, chiyongtsü mangur, ta semang tsü ti matemra, purmetemra, purmetemra, mungutibra. Takaji tahangwa mali koda alitsü. Taji yimli bilema na atoka tokang. Alima dangi ya atoka tokang. Ta nung, no, ni matoktsü. Nenoki kanga tamajung jembitsüko. Oda nenoka, ni apu dangji, pei pei kidang, akümbo nung kendang ani sengaka, kaiti to. Ang koda ni majungba sakshi ya. Takaji, joko ni matoktsü. Ta antibong dangji ashi akoba. Ta joko antibong to koda maha ya. Matoktsü, ja, taka koda kangwa mashi, ta sür bajur hang to. Ta pa mulung nung ta shi ha tsülir ji, ta ha ka bilem ta ta hazade. Habang anela ya ni amang nung jajar to. Ta nung shiru tamajunga aika adoker. Ang tahangwa mali amang nungji to. Ni to dak nung lenmang nung. Shitsük ama, shiru tamajung ama, ni aji sa toktsügo. Amang nung ahang to. Ta nung, ni dangji koda tsü, na ta bangde, takaji tahangwa ali nungbo ni jembitsü ya, tahangwa maliabang ni koda tsü, takaji ni kodang ni aji tsü tsükji aoter, oda idangji ola ta shia toko kongdir, yimli bilema tahangwa ji kena kajak. Ta shia ja. Ta nung, iba chu nung ta mahateta ya. Taji, ainjagi ano mahangwa jungi. Oda pa amang nung to ta nung ji chu, ani jagi nerji to. Pa dang, pa kümoksa ta majibo, kenkibo, atoktsüba. Aya, ora ka tebur han sham to. Taji, pa ya oda chu, lentom nung ta tsügo le, kukukuk, ta kukua ja. Tang ji joko, antibong la to, shiru tamajung ya ji, adi tar pa to, ta tahangwa tok tang ji, anü ta toka kama ja. Joko ji ta toka kama ha ji. Tang ji joko, iba mapang nungji, kodang ai ni kongdir, amang amang mejang aliba to, kodang ai ni ola toko kongdir, anü ja toka, ta shiba, tanü ta shi ai ni kongdang anü toko tula. Ta, an tepong ni kodang kongdir anü ja toka ji. Ta, di ji. Aji, otsü ta junga to. Ya, an akongdang anü toko. Ya, asenok tsürabur watch aga ma ji. Kecha maka. Kecha maka. Aji, iba anü tetsüba ji, an akongba, aser anü tesangwa tokba, iba ji timing. Ano, aji, Benshi aru ji. Benshi aru. Tangko bantang ada. Ji. Aji. Iba ji ngada junga. Taser iba ya no, laishiba na putu pernong da. Aitu, aitu kasa to. Aji. Nenok ta ngada la da kasa to. Aji. Lipok kaket nung ado. Tesangwa lia, amang o tesangwa na bentang ado. Aitu, aitu. Na asenok tsürabur aji. Iba hisap ji da. Tsürabur abi tetaro ya. Abi tetaro. To. Taji iba den ji kutubra. Ai, taka to. Lipok kaket den. Ai, to. Ala laishiba no Lipok kaket na kutubra. Ai, to. Taser no. Ana semen na bomba da no Peter nung otsü da. Au da. So ko da. Item ama la otsü to. Iba nung o da. To. Taser dan ni asenok ani de zü lia kasa ni mezüng an akongdang, tanabuba an akongdang, ta, sangwa an akongdang, ta, jembir ro sünung ya. Jembir. Mezüng an akong, tanabuba an akong, asembuba an akong ta jembir ji. Ta no aji, aji asenok, tsürabur ni de tsü aji. Tsürabur ni de tsü. Aser aji laishiba na. Sangwa mo jembir mi, iba mala. Otsü tajung shir, laishiba züzü, mi züka, aonu kanga tajung züzü, ama yuri merja. Aji shitak ka to, aji shitak ka to. Tajung aji. Ka to. Ata jembir to bula nungri. Ta aji. Aji abaji, a